Gari lipo ta likomo. Ama sabe pompier wajao, gari likomo. Elewa gari lipo ta likomo ardo wajao. Namwenda tanyu. Namwenda tanyu. Namwenda tanyu. Namwenda tanyu, kaina mana. Namwenda tanyu, kaina mana. Amna malale. Amna malale. Galia, galia, galia. Ai, waja fisha na mbio. Na malale. Na malale. Ama si gari ba talko mardo jao. Ah, lo langa nzana jana. Be li jana vola droit. Jana vo normal. Be vo installation. Ko li buza, kiro fanya erreur ba ano. Ama installation. Uwe. Kalia zero tena. Uwe. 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 Kala fijo. Kala fijo. Kala fijo. Hey, kasi tu traverser vanu. Ila Samia. Ila salama, Mardeio. Ua, kala nao. Ila Samia, Samia, Samia. Ua. Suku ya leo. Ua. Angalie, angalie. Angalie sawa sawa. Ua. Mama waona, sawa, waona na uja. Angalia jump. Uwe. Ila kila sawa sina jump, uwe. Uwe. Angalie. Waona, waona, waona. Hapo ke hasara de lio bana. Hazibua le mali wale basi. Waona hasara Mardeio. Namwenda zanyu! Namwenda zanyu, bo! Be kasina mana! Uwe! Uwe! Taima tsigashuka! Uwe! Taima tsigashuka. Uwe. Uwe. Kaina majabalwa. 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 Kaina mana. Uwe. Uwe. Le bombo! Le bombo! Le bombo! Uwe! Uwe! Le bombo! Le bombo! Ah! Dale, taka sutu tsengelea. Vamavekipele magari azokoniko dzekuyaona. Ayo munyatore mabhombe avo. Zangu magari akabona watu wa haraka. Magari yakabuza kama ile akanga ndakambuza. Lazima wabue mlango pale maji yaingie. We, maji sala yavunguha.